Apostle Paul niu haiga se, sailam bambo maidungtu mangai lujiu chiubo si, detu ralo chiusai, negative, positive bamme. Number one ga, negative phuibo tingga, sailam tadkamibo dung, nangniu tientang makbo, nagu failures wajiu gu bam ta lakge. Nang Christian mai khat thiujiu, nang kamalumbo mai khat thiujiu, tadkamibo tingkum ga, tadkamibo chahiu ga, tadkamibo generation ga, nakinamai, nang, nanao, nana, nakikhun thiujiu, Tingwang luluang ga, Tingwang ngamkam ga, nagu Christian ringting ga, tientom tienpai mibo wajiu gu bam mine. Nuan wajiu ga kaokhai mine. Aga arat hai mine. Nagu failures, nangniu kamaningbo, nangniu kamachunbo, nangniu tienkrabo, chiukrabo, nagu niudon ga tientang makbo, chiutang makbo, nuan ga kaokhaibo, kahembo ga kaokhaibo, kambo kam mengkhaibo, wajiu ga bam mine. Chiudi, sise maning lujiu nangniu cheng sai bam talo. Sise maning lujiu nangniu nalung mak bam talo, kalamra tadkamibo wan-ga ra aliu mai gadi kuleng ngam lakge. Sijeng kasabo ga paniu dinne. Sise mangai bam talo, sise mangai milo. Khatdi, positive ga puleng mi tingga, nang tadkamibo ringting ga, Christian ringting ga, Tingwang leng wajiu ga kawibo ngamkam khai mi bam ta lakge. Nagu mission ngamga wajiu ga kamkhai mi bam ta lakge. Napum nahiu na pipad lujiu, Tingwang tu kamachabo ga, Tingwang tien kathiubo ga, Tingwang tu kakheng thiubo ga, wajiu ga nang Christian ringting ga, nagu niudon si, wajiu ga mainiu kamtang kalabo, mainiu chiutang kalabo, nagu pipad dijiu, wajiu ga, Khrista leng, Khrista luluang ga, mission ngamga, maksai nagu Christian mai khat thiujiu, nang lungkhai mi bam ta lakge. Chiudi, sise nang maning lujiu, chaliang bam talo, nasao thiu bam talo. I Tingwang leng haichiu kamkhai mine, I Tingwang leng haichiu ga pipad khai mine, Tingwang leng I haichiu ga kawi kamkhai mine, sise maning lujiu, nang chaliang bam talo, sise maning lujiu, nang nasao thiu bam talo, sise nang maning lujiu, I suine chiu bam talo. Kawibo di, kasabo di, nang si mangai lujiu. Chiudi, wanglan rabo ringting ga, I niu tadkamibo ringting ga, kawi tien bamniu sai, kawi kamsan ra matanlo, kawi lungsan ra matanlo. Khatdi kasabo ga lungkhaijiu, nagu Christian ringting ga failure, kamtang makbo, chiutang makbo misai, nang siga nalung chariu bam makjiu, nang siga natu ranman bam makjiu, I kasanbo ringting ra, phikem kasan su lungrabo-e, kasanbo ngamkam su rabo-e, kawibo ngamkam su lungrabo-e, tientang makbo, chiutang makbo, tientom mibo, tienpai mibo hina si, wanglan rabo ringting ra, I majuanjiu, matan rabo-e, kam raleng chiujiu, nang si nalung chunjiu, Christian mai khat thiujiu, sijeng lung rabo-e chiujiu, verse number 13 ga, Apostle Paul niu ra-e. Sijeng gasu, sailam bambo dung, sailam padkamibo, tadkamibo wangga padkamibo, wangkamibo, chunsabo pad bam ta lakge, chunwibo pad bam ta lakge, nangniu kamaningbo, nangniu kam semo, tien kathui lungbo bam ta lakge, dede bamdi, si hina sira, kaguangbo ga guak diang milo, kasabo ga guak diang milo, tadkamibo ga guak diang lujiu, nagu Christian ringting ga, phikem kasan sujiu, tadngut chanjiu, Khrista khuga lungraleng matanjiu, majuanjiu halo chiujiu, Apostle Paul niu kamalumbo, Philippi maidungtu rakhaibo ladkeng-e. Sijeng gasu Apostle Paul thainai suan, aliutu dinkhaibo kumjiu, aliutu maningtao rabo singthainai, aliuniu kakheng thiu kanai chamjiu, aliuniu kagunbo kumjiu, Tingwang niu nchang mana kasu leng, haiga tao kabam maidung leng, nchang makiluang ga tuhoi paky paky ga tao bam maidung leng, tingkum kasan pikhai mide. Chiusai nakina maidung, akina mai, nang I tadkamibo tingkum 2024 dani katang malungga dechiu lungkhai milo. Aliu paron paron na pagu level si-e. Nagu spiritual level, hiupuina gu ringting nang dechiu katang lung bamlo. Tadkamibo ringting nang Tingwang leng de tien thiukhai milo. Tadkamibo ringting nang de ngamkam tang maklo. Tadkamibo ringting nang Tingwang leng de tien thiukhai milo. Nang Tingwang ngamkam wajiuga tienkhai mi bam ta lakge. Nang Tingwang tu machajiu, napum nahiu na pipadjiu, Tingwang ngamkam gu nang tien thiukhai mi bam ta lakge. Siriga kamsan ra, siriga tiensan ra, thaikum 2025 ra, oh, I khatdi akina maidung ra, aruang lujiu, benguak lujiu, agai lujiu, Khrista ngamkam ga tiensan rabo-e, Khrista tu malumsan rabo-e, Khrista tien thiusan rabo-e, kawi kamsan rabo-e chiujiu, aliu maiky hina si, maipum hina si, chap rabo-e. Sistu-e, tingkum kasan gu thoidam sise. Khatdi tadkamibo ringting ga, nakina mai, akina mai, nang I, Tingwang tientu tanglu makge sai. Kasabo ga kaokhaijiu, makhang ga khaijiu lungkhai mi-e sai. Chiumaniu samniujiu lungkhai mi-e sai. Tingwang tu wajeng chang makjiu lungkhai mi-e sai. Hai hina si I kali maksai daolakge chiubo si. Tingkum kasanbo gu lunlung. Tingkum kasanbo gu cheng a. Tingkum kaguangbo gu lunlung. Tingkum kaguangbo gu cheng riak. Alunlung kasabo, makhang gabo, maitu manmabo, chalad kasa dinbo, alung kasabo hina si phutkhai lujiu, saodia lujiu, aliu mai hina si kasanbo ringting ga, phikem kasan sujiu, Khrista ngam kakambo ga aliu matanjiu, majijiu lungra matanjiu, aliu gu majuanjiu, aliu gu majuan phungsi, aliu miphui si diujiu, Tingwang tu kamachamai khat thiujiu, Christian ringting kawibo ga lungra pakai bamme chiu-e. Sichiu-e Apostle Paul niu tadkamibo hinatu mangai lujiu, suanglam wangkinbo, atu adaora wangkinbo. 2005 wangkinde, adao lumide, 2025 tu majang lujiu, I Christian ringting ga lungsu rade, akina maidung ling lungsu rane, 2025 ra, kasanbo phikem, kasanbo lungchun, kasanbo maning, hina si Bible ga mangiu khai lujiu, aliu kalungbo Christian thiura kamkhe chiubo si, verse number 13 ga mangiu khai lujiu mathiutu kachu khai.